Maragmitan maluto basta maharing. Kay damo man iton, damo man iton sungo. Susungan. Kuha na, kuha na, kuha na. Sus, iton niya nang. Napaparong. Meanwhile. Kay habaha din nga nakuan, haring. Adi malilit na kami iton pagtrabaho. Malagtok na ini, kaloko ini. Shit. Oy! Pasensya na ako, haring, pagkuan, haring, kay di nalaga. Kay iya man nimo isinusugon, eh, nang ini. Wala, igsunad dito dayon. Ano oras na, di? Mag-alas. Oh, dali ito, kay malilit na ako. Biniste ini. Wala makakuan. Makurit pagkukuan. Pag, haring? O, maragmitan maluto basta maharing. Kay damo man iton, damo man iton sungo. Susungan. Kuha na, kuha na, kuha na. Sus, iton niya nang. Napaparong. Napaparong. Sus, iton, kita daw tinuod, kuha ko di palagtok. Nalagtok ini, pagdali na. Di, o, iton na mo ito, di pa. Ayaw na, yan, eh. Iton. Ako daw, ako daw. Anay, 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 anay. Ikahat ka na, di pa man nadalagtok. Dali ay, malilit na ako pagtrabaho. Napaparong. Pagkuha pa daw na rin dito ulit, pagkuha. Hi! Pagkuha na rin. Iton kay iton magagipinangahoy, diri malaga iton sungo. Kuan. Kadi, kadi, kadi. Naharing, itaring. Kadi, kadi. Adi na, adi na. Iton kanina, ala, kanina pa kini. Kuha na, tiruka't kahoy, tiruka. Adi, ano, daw, ano, adi na. Ano't oras na, di malilit kita. Ito na, ano ito? Kuha na, kuha na. Di na lagi, di na lagi, di lagi na ala, gadit. Kuha na, kuha na. Kay diri gaton uga nga. Sus, kinapaparong. Kadi ako, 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 ako. O, kapti, kapti. Di na, di na, di na. Kuha na. Sige, kay adi't sungo. Kuha na, bumilang gin damo nga sungo, ha? Sige, haring, o. Haring, haring, ha? Ano, kanina niya nang, uga man iton mga sungo. Kanina niya nga di man nalaga. Adi malilit na ako pagtrabaho. Wala, baraka na ako kanina pa ini. Waray ko. Waray lagi hap. Waray lagi hap. Kita, kita daw. Kundi palagtok. Kanina pa. Oo. Nasi ko kay mga itbil nga kahoy it maglaga. Di ka man natudlo ta ako na. Nagpipinangahoy ka diri mga kuan. Diri mga uga. Mama nang kakulop naton. Napaparong lagi. Iton. Daw, iton. Waray, di kita makakapamahaw hinin. Kinahanglan maluto ta ito. Basta kay kanina pa gud ini nga aton pag Tiruka, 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 tiruka. Wala, ito, ito, haring na niya na. Napaparong lagi, ambot ta, ano? Iton. Waray, di kita makakakuan. Pagpiling natin kahoy, babaw. Kahoy. Tuman, ito, ito, ito. Tuman, kahoy. Kay budlot ka liwat nga ginsusog. Ingko kang kanina kay iton haring kay diri. Kon iton haring. Ay na, ay na. Ay, kani, itong kahoy, butang. Haring na ini. Makapanguna kita, makapangalayo na kita. Makaluto ini, makaluto na ada. Ah, di nag Kanino kita ada utro kundi palagtok. Noon. Dong, hapit na, hapit na ini mga lagtok. Malaga na ini. Aw, makakakuan kita. Makakakuan kita, makakaluto. Sige. Isunad, isunad, isunad. Isapan mo na ini? Oo. Isapan na nin. O, ni, bantayi, irungi. May dako na kukuhaon, irungi.